Mosu wayanuha lau Garifuna, ñaha bián wügüriña ha, ñaha wügüri le, gusunugatina, pero ya buga, ya liabi, yahoun Limún, i wügüri ti le yati ma, subusu lumuti sun lachagun katei ya Limún. Ya, ligía binan tati. Keiti ñaha la wasaanigu ha le, mabei nani nisaani le. Moisés, beni. Mosuti nayanuha Garifuna lun, pero abati tebi lúguchu. Chumagü lúguchu. Abati confundir tani, pero gumeseliti engei, gufuende Garifuna. Gufuende Garifuna, adumehali cierta dumuei lídangiñe. Pero faltagiliti masi lun gufuende lani. Ya lama galafaga. Galafaga. Porque ni aba libugaña. Wügüri le subudi lumuti sun léibugu katei lau Garifuna. Tuguya, tuguya, tuguya. Amuti padi, ka biri? Nige awada Mickey Mouse nira. Wa, mahati? Ah, man. Ma mule nege, ngamete bogu, ma nege amule de lia. Chucky. Ma nege chuti buen aviado. Ligía, ligía buine wügüri le vivo, pero aba pronunciaba la bi de la luibada, pero aba ladügü wügüri le lun walido awada. Awada ligía wügüri le wala científico. Mati. Ajá. Ok, wait, wait, wait. Ñati niduhe. Sí, hombre, bueno, wügüri, ay, wügüri te le populariti wügüri le. No, wügüri te, wügüri te le. Bueno, afiñe, anihein te katei ba, amuate sun katei le lunbei hengu ni gürigia. Ítara, a veces lun inani laba wa nei katei, de repente amua lun gawara lan hounduni gürigia bogu, a veces díseti buñein to tídangiñe hengu gürigia, pero bueno, ítaratiña to ya bao, entonces, bueno, nuguya bao, bueno, lio fulasu le Limón Viejo, hésebena ñein, ligía naganaibei. Y bueno, le gawara numuti ladüga luagu liabei wagía bau, faka nahañein bau adügü. Ligía, ligía, ligía. No, wagía Limún ma, ligía wagía Limún. Ah, bueno, está bien. Úati nege tensión lagaya Garifuna. Ada padi wa? Itali, itali, itali. Le megu bene Garifuna, mama Garifuna. Ligía. Aye, mabei ou le, mabei henga máisturugu hei ou le, lun lani maferidi wamani wanasiun. Lun lan wóudahani houn wanichagu, lun lan wóudahani houn wasaanigu, porque ladüga lan le cambiadua lan hamuga raza, pero mosuti wóudahani houn wasaanigu. Igibu buga, haito ina ba escuela gedina. Mabusen hamá máisturu wayanuha Garifuna. Garifuna. Solo lan sun katei houn lau chumagü. Más bien aba habuleseruniwa. Ya. Aba kamna gitarabu wengu hamuga, lau tabana u wengu hamuga Garifuna, aba hasagu aba regla. Aba hebe nuba lun wahabu na ligía, ligía hengu bon, aquí se habla español, hengu bon, ligía. Dan le wañingidua, dan tau hengu. Aha, man. Waleti. Waleti. Sansigüali katei. Sansigüali sun katei ou le. Mabei hagía ou le exigirügü lun lan wayanuhan Garifuna houn, anhein lun lan migin wamaniña. Lun waferidini wanasiun luagu meme wagía. A pesar que hamuga amu lan hamuga wamarigu, cambiadua lan hamuga criterio, raza o color, pero mosu lan wóudahani wanasiun houn. Iseya, yubureiti le, hakebei hamuga hawasaani, luagu buleduni wani cultura. Porque bisaani guentó, wügüri. ¿Isaac lengua ya? No, Moisés. Oh, Moisés, va. Ángel Moisés. Bueno, va, nombre bíblico este. Sí, nombre bíblico. I liri te yahü le, le te libu buga le sándibei, buga le operáubei, aba lasaun aban weyu dagañu te lúguchu, aba nehi lahu dogu mu, lagi nehi lehi iñu, aba lebi, aba le gutu mami. Ña te iri le, ñabate iri le bíchiga luagu yahü le, ligía iri le ichugúbei nun lun bíchuguni luagu. Ligía níchugubalin iri le luagu sipotele. Lemos boba. Ladüga anhawa hamuga yidi luagu lulagate Moisesi, Moisesi buga aban wügüri agüriahóuti kei hamuga egipcio. Láyeiñ lan lasubusiagun lungua mama lan ba egipcio, kei huyu lan. I aya, mosu lan bugati liabin lun lúadagua hama lánigu, lubá giñe lan lasagauniu gürigia haridagiñe mudiuni. Entonces mosuti baudahan lun yahü le, bayanuhan lun luagu liri, luagu, luagu iri le ichugúbei. Ka lau, ka lau lira, ka lau lira ichugúbei, ka lau líchabei, ka lau líchabei aban katei luagu iri le ichugúbei luagu. Mabei, mama ni nuguya elehírubalin, sino que lamule líbugein elehírubalin iri le lunbei lichugúniwa luagu. Ligía, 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 ligía. Ladügati le yahü buga le operáubei, buga le nuguapa, éibuga numuti ubóu lau ya, le unbei buga Diego Josué Mejía. Mabei cuando le detectawa lan ba soplo togu lanigi, éibugatina ya casa en casa áluaha ayuda. Ídemuei operawa, ídemuni buga, aba nanügüni sun lani ligada, aba nebi hama mengei, aba hídegunina mengei, deme buga lubame buga, lachülü buga ora me buga lubame buga. Budi lau. Lubá operawa lan, lachülü irumu lubá operawa lan, dice, ñoñi hagía, y supuestamente, no, añoñi buga lidan me buga esa fundación. Danti lachülü ora ligía lun lásügüra lan lidoun me buga sala de operación, ábati leñagun surusia le atendebalin, aba leñagun: no, másügüba yahü le ladüga le, mawéinti licasun, wásügüragüda le wéibei licasun ladüga le picau lan ba lanigi, en eso circunstancia, ligía ludin luz, aba lounwen yahü le. I ábayati wéidin lidan aban proceso lunya, next irumu, lubá me buga ti ne, aba néibugun cita meme lan yahü le, ligíati me buga, aba hebi yubureite mengei ha, achekehei ñahüñü ha ya, ladüga nege le lubá loperawa, mosu hachekehan, anilibei caries wagu puge, lubá lan ligía magüdü lan anestesia, dan le lan caries ñahüñü, lubá lan me buga operawa hamá. Ábayati hebi lau orden ligía, danti nudinbei lun operawa lan. Ok, salió, aba lasalirun súngubei lidan lubafu Bungiu, magadienti wügüri le. Aya, anihanti numa yara, barühali 10 irumu, y siempre nabasi haya lau lidan cita le híchugubei mengei nun, lun meme yahü le cualquier hamuga lidan lasandirun o labiuhan, mosu nudin lau yara clínicarugu, porque numa ñein sun lani expediente, en cualquier cosa, lun gawara lan nanügüni luéi complicar lan katei lun, porque ñein aban dan náfuridun lau ñagiñe en tiempo de pandemia, pero ligía líchubei aban katei, pero áhua numuti, éibuga numuti, lun meme luagu lisita tidan ambulancia náfurida lau ñagiñe lun yagüha. Pero adüga numuti súngubei, vuelta luagu leun Bungiu, hama meme ha gabafubaña yétegiñe bouagu giñe, lun híderagunina meme luagu, luéi me buga fracasar lan ladüga meme le aba lan labahoun lani plaqueta, lun lan mígirun nani, luchahana lan luagu lúmagiñe liña, lun lan mígirun nani lun lan lounwen, lun lan fracasar lan ladüga lan le luchahana lan ba luagu lúmagiñe ligía, seti lan naguni ítara. Pero adüga numuti sun katei ligía luagu, y saliti sun katei nun luagu leun Bungiu lidan dan. Seremein, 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 namule, luagu yanu le. Ya, nuguya te ya dati gasügütina te ya aban amu yegu nuagu ya bachawa he da gua nani gabisiuna, pero mabasatina lau sun le yegu giñe nuagu. Hawagu ha nawadigimeida, luchahana hawagu sun ñahi. Au. Porque ladüga le, mama lan hawagu nawadigimeida triunfana. Kaba uagu nawadigimeida? Porque hagía erebei nun lun nafagu hawagu. Yeah. Entonces, mister Isaac, kabuidubei lau tinibu ya, kawa nebu, luagu fulasu le yala. Liu te limu bawa. Tete wabagaya, tete wabagay. Casi te sun hagía gai no mada, casi sun hagía gai no gaba lab. Mama hamutia luagu. Mibe hamu emprendedores ya. Gíbetiwa, áfagutiwa wabagei. Ya. Pero normalmente hamuga íchuba ihü woun, lubá hamu hageba laiche ihuali woun, normalmente ha wameni wani. Yeah. Porque de repente nega uma lan luaban no motherfuck, uba 50 fiadü naba luaban parcho. No, le ba labusién, ligíaba líchugun nun, porque subudi lumutu yoya, subudi lumutu nagütü, subudi lumutu níbugaña, subudi lumutu nibu, este, bueno, subudi lumutu sun de. Entonces le ligundan, ligíaba líchugun, entonces, ¿en qué me está colaborando? Entonces míderagun luma lidan ni kata. Entonces, lubaragiñe líderagunina, más bien ihüni nuba, ítara lidan, ítara tidan tiu, esto ya limu, ítara wanu. Ítara, ítara, ítara.